Tasabuik luhak nan tuo, babasa baampek balai, rajo ibadat di Sumpu Kudus, di Buo rajo adat, rajo alam di Pagaruyuang. Makudun di Sumaniak, Tuan Titah di Sungai Tarab, Tuan Kadi di Padang Gantiang, Andomo di Saruaso, Tuan Gadang di Batipuah. Ka rantau diagiah barajo, di luhak bapanghulu, nagari baampek suku. Kampuang batuo, rumah batungganai. Kalau dirantang namuah panjang, tabantang ka tangah lauik, taserak ka tanah darek, tanah alam Minangkabau. Dari Batunjam mandaki sainggo Bendang Mudiak, di situlah talatak nagari Andaleh Baruah Bukik. Nan batumpu ka Sungayang dalam kalarasan Bungo Satangkai. Talago di Sungai Patai, Sangkaian Sawah Liek, Tanjuang Sungayang, Andaleh Baruah Bukik. Tujuah jo Minangkabau, antaro Gunuang Marapi jo Gunuang Sago, Singgalang jo Tandikek jadi saksinyo. Dihiasi dek gunuang-gunuang nan hijau, sawah tabantang kiri kanan. Panorama di Puncak Patuah, Bukik Marapalam namo aslinyo. Pado tanggal 27 Juni 2011, tapeknyo hari Senin 27 Rajab 1432 Hijriah, yang lokasinyo Ranah Andaleh Baruah Bukik. Suku Koto Piliang, Haji Abe Datuak Tumangguang salaku nan baselo di urek nan basanda di batang, Datuak Paduko Labiah, Datuak Paduko Nan Putiah, jo Datuak Paduko Malano, Datuak Rangkayo Besar, menobatkan malakekkan pati ambalau, mandirikan adat nan kareh, pisako nan tinggi, adat nan satingginyo, nan sagadangnyo, malewakan gala Datuak Mangkuto Rajo jo Datuak Mangkuto Malano dalam pasukuan suku Koto Piliang, di hadapan Datuak nan barampek jo